Ewro 24 Hazîran 2020. Şar ma hatiya babek Rûsan o. Şima îseke milet? Şima zon Zazakî qise bik. Mi va er çend rojo ganî program neşkena bik, waxt mi çin. Yo video qişkek Zazakî berz YouTube. Kerwe mi İsmail Sarı, İsmail Hesenan. Kêf sinîn? Teşekkür ederim. Sinî viyeren? Çok şükür. Şima îseke, roj ma zor. Şükür, Allah razı. Par pandemi ra heta nat ma zî pawên, yanî şima zî pawên. Ama emser aşı maşı binê ver şi. Ez texmîn kena yo binê çi ez umud esta. Ben saeta pê yanî ma hene müşterî pawên tabî. Sinî teba yanî, yanî xo fikir mena aşî çi oz piyer yo sembolîk. Yo ke. Yanî hin gureyên tor niweşîya qedîya. Însanon yanî hin ekî teber înî vera do. Tabî zaf iz nêşkê vernîyên bigêrên, yanî yon ser nîyen însono zere do. Ona yo nefes don însanon yanî. Ma zî mêmonon xo pawê. Xora ti zon yanî xelek merdim ma est yanî normalde her serre bîye. Ez par ra neşkê bîye, tiyel ve tiyel kên, yanî înî heftêk ma eve, înî aşmêk ma eve. Von ma cê xwu ker hedre. Ma bawul xwu pak kerd. Von ma yên xêr ser ya. Înşallah, gerê ti mantiq tê est, yanî mesela ma vaj ki par ra nat heta nênkey zaf esnaf qişkek yanî. Evet. Tirkî von küçük borcu va Tirkî. Esnaf qişkek zaf kot bin dênon yanî. Heta yore nî dire kredi ont. Ekey zî ma vaj çi sezon bi nîyemcet, nîyemeyîşê, nîyemimen. Umud est? Hêvîyê şima esta? Binê ben hol. Yanî emser o qede zaf zêd ra zaten yo çî go ki mepaw, yanî ma xwu xapîne. Ama ma gorey par von binêna ben hol. Ha, ena sıkıntı, yanî însan di serr otê. Meqsed, sıkıntı tom, ma vaj, her çî hal bik dî. Yanî binêna pay ra bimon. Binêna waxt qezencê. Binêna yanî xeylisi de sera newî yeno. Înşallah. Serkotun wazena. Cümleten. Gaon TV, Kanal Gaon TV ra merheba. Ez o kirve xwu Antalya ra, Kundu. Eyvallah. Bimonê weşî. Eyvallah.